ئیشید ئەتباع ئەهل البەیت چتێلیگ هەس قەبوول نیەکەن لەبان خوەیان، یەکی ئەعراضیان، یەکی مقەدەساتیانە و یەکیگیش علەمائیان مقەدەسە. مەسەلەن دونینم وەخت داعش هاتە ناو عراق، هەتک ئەعراض کرد. وەخت هەتک ئەعراض کرد، کیە رای هەڵسیا؟ ئەتباع ئەهل البەیت رایان هەڵسیان لە فتواگەی سەید. دونی تەهدید، مەسەلەن، نەجەف و کەربەلا کەن، یا کابرا تیەد لەبان مەنهەج بەنی ئومەیە ڕی کەد، ئیشید: جايينكم على كربلا. خۆی کەس وەلی قسە نەکردیە، کەس ئیتارەی نەکردیە، بەس ئەیە مەنهەجیە. دونید یەهود، غایەتیان چەس؟ غایەتیان تضعیف محور المقاومة. ئمڕوو محور المقاومة متمثلە وە جمهوریە ئیسلامیە. جمهوریە ئیسلامی متمثلە وە مرجع الاعلی، ئەو مەسەلەن، عفوا، مرشد الاعلی. مرشد الاعلی کیە؟ ئایەتوڵا خامنەئیە. دونید وەختە سەید دەرچدن حاضر ئەرا قیتال و ئەرا شەڕ و یەهود ترسن لە سەید. حەقیقەتەن شو سەید ئایەتوڵا خامنەئی و ئایەتوڵا سیستانی، خودا حەفظیان بکە، شو توێنێت منطقەیە گشتی هەڵسنە گیانمان. ڕاستی یعنی. و تەجروبەی کردن لە داعش.